Ove wa akurwa rukwao pomurari wetu wOrukoze, pu tu ku yetera ouhungi oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo. Imba mo kaenda puna ami Mitiri Erire Ohonge Mumbuu, Omukwendata wa Murambo Kaserandu, okarikwa nokarikururwa mondore yomuini kamana. Aruhe matu puratene konongo yozonongo, Mitiri Vakotorevi Wandjai, omundu omukwendjandje, ovare vozongoro mbe heere mbe ri kOkaoko. Ndino tjiwaṋa matu katara komuti mbwi otjindombo. Indjo nguno Mitiri Wandjai u tu hororere ovikaṋena mbi ri kotjindombo otja kongonḓononeno ndji wa tjita. Otjindombo omuti womakuiya, omuti omururu, posi ya omuti mbu panga. Mape ku hongo ye momuinyo? Omundu mape ya a kara nozongaro ozombi, posi ya tji wa tjitire wina o rire omuputu kovikaṋena oviwa mbi ri momundu ngo, o pandjara oviṋa ovitunge mbi wa sokunikora ko. Okutja momundu u sokupaha mo oviṋa mbyo oviwa, o tara hemba ndi na nomakuiya ngo, o tara hemba ndi na noururu mbo, o paha mo otjikaṋena otjiwa, o ha imbirahi omundu ngo, mena rokutja u na tjimwe ho ngahino tji tji ri omakuiya poo tji tji ri oururu, posi ya nangwari a muna otjiṋa tjarwe tji ma yenene okukuvatera poo okukutunga, tjimuna otjindombo tji tji na omakuiya nu tji tji ri otjiruru posi ya tji tji panga. Otjindombo katji na otjivara otjiwa kaparukaze uriri, katji na otjivara otjinanambango noho mokuhupa kwatjo nokuutwa kwatjo, posi ya omuti mbu panga, omuti mbu panga. Mape ya rumwe omundu mbu muna yo ombuniko ye ndjo nao e ku azikamisire oundu we, posi ya nangwari omasa we ye ri mourekoto. Aruhe paha omasa mourekoto womundu, paha omasa nge ri mourekoto womundu. Otjindombo omuti mbu panga pehuri, omuti mbu panga omeho ngunda u na otjivara otjikuze nao. Otjindombo omuti mbu hapa ouini, kamo u vaza motjihwa, u hapa ouini uriri. Mape ku hongo ye momuinyo? Mo rihongo momuinyo, u sokurihongera kehongwa enanḓengu tjinene okurihupira omuini, otjindombo tji tjo tji hupa otjini, posi ya tji hupa orure, nu wina katji kukuta mena rokutja otjo otjini tji hupa okuyenda komurungu. U sokurihonga omuinyo wokuhupa omuini noho, o yakura omuinyo wokuhupa omuini nu o yakura omuinyo wokuhupa pamwe novandu. O ha tambatamba mena rouza, o ha tambatamba mena rourike, o irira ominyo avihe, nu tjinene o rihongere kehongwa rokuhupa otja tjindombo tji tji hupa otjini. Otjindombo omaso watjo ya utwa omuano warwe, omaso nga utwa nomakuiya kokutja otjindombo atji ha pandjara omeva. Nu omuti mbu ha pandjara omeva mena rokutja omaso watjo, omuano mbu ya utwa, ya utwa kutja atji ha pandjara omeva. Noho momuano mbu wa utwa mbo, otjikaṋena tji u na tjo, ongwaye tji u hi na kuriyakura? Muna ombwiro noho movikaṋena omuano mbu wa utwa mbo. O he rinenuna mena rokutja ko utirwe otja rive, o he riimbirahi mena rokutja ko utirwe otja rive, posi ya o tjiwa kutja pu mba utirwa mbi na otjikaṋena tjandje hi, owami ngu mbi ri ami, hi na kurunduruka, novikaṋena mbi mba pewa mbi noho ovyo ombatero ku ami, nu me vi yakura e vi ungurisa momuano omusemba noho, tjimuna oviyao vyotjindombo tji vya utwa kutja vi ha pandjarisa omeva. Otjindombo komihoko tjiva ovikurya, omuti ku ku za ovikurya, iya, ovirise mbya katuwa pehi uriri vya katja oruhonga komihoko tjiva. Pe ri nao momuinyo noho, kamo yakurwa i ovandu avehe, mape ya rumwe ovandu avehe ave ku munu, posi ya ave ha munu kutja oove omundu ku mave yenene okunikora ko ovihuze poo oviṋa ovitunge. Ovandu tjiva mbe muna ovikurya kotjindombo, vemwe kave ri ko, ve himwa kutja nambano imbo varwe mave ri ovikwaye, posi ya tjandje imbo varwe mave ri ovikurya mbi kutja vi parure ominyo vyawo. Mape kara nao momuinyo, kavandu avehe tji mave ku yakura, vemwe kamave munu kutja oove omundu ngu mo yenene okuvepa ovikurya, kamave munu kutja oove omundu ngu mo yenene okuvepa ombatero nokuveparura. Otjindombo tji yenena okuhupa mehi romawe. Pe ri nao momuinyo, tji wa utu okuwira mongaro kaaṋi momuinyo, utu okuyakura omuinyo mbo nokuhupa okuyenda komurungu, tjimuna otjindombo tji tji hupa mehi romawe, tjinene potuveze otuingi mo tji vaza mondundu, momakongo, moṋa mu mu na omawe, posi ya tji hupa, tji zikama, tji kurama, katji tjeme, katji teratera. Tji wa kamunika poṋa pu u ri mbo, nga rire pu wa utire okuzika omize, poṋa pu wa wire mbo, nga rire pu wa utire okuzika omize, kutja u ngare otjindombo tji tji ha kurunga ngunda tji ri mehi romawe. Otjindombo tji wa tjindisa okuza mokuti okuyeta monganda, tji yenena okuhapa noho. Okutja momuinyo mo rihongo ehongwa ewa rokutja tji wa zu poruveze pu wa zu, wa undurwa omuinyo, au ke ku twa poruveze rwarwe, au ke ku isa komanene okutwara komamuho, poo rumwe au ku isa kombanda okutwa pehi, nga rire pu wa akura mbo, ko twara omuinyo woye nehupo roye imbo pu wa kawira mbo uriri. Indi ndi ri ehongwa enanḓengu tjinene mundu ndi mo rihongo okuza kovikaṋena vyotjindombo nokuungurisa momuinyo kokutja u hupe ove nu u rire ove. Orondu omuinyo mau ku undura kutja mo vanga poo ko nakuvanga, posi ya tji wa utu okurihonga nu o nikora ondjiviro ndji, otjitjiikise otjiwa, oruvao romuinyo, ondjiviro mai yenene okukuvatera kutja u hupe ove nu o ha kurunga poo omuinyo au he ku vanda pehi au ku sia novivavize nozondorotwa. Ongonḓononeno yandje omuini Kaurike. Okuhepa uriri. Nambano tjiwaṋa, ove ndino mo tokwa kutja u tu mune kembo, poo u vanga okusubscriba komurari wetu mbwi, o ha kaere ouhungi oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo, kutja ove na ami tu rihongere ko omahongwa omanahepero momuinyo. Orukoze rwa tuka.